Ouais, moi, un chant, c'est juste un chant. C'est pas un chant. Oui, je vais expliquer. Mais Alors, c'est un chœur d'enfants de, j'ai noté à côté, de Dompierre, dirigé par monsieur Sylvain May. Et Galésa Cabossetta, c'est le gentil coquelicot, hein. Cabossetta, c'est le coquelicot.